Thnganan dxgal Truku kklwaan, ssaan rmigaw. Sayang ka dxgal nii o kika nniqan rudan ta Tuda ni Truku. Ga hiya ka suyang bi alang, llabang bi saan tmsamat, qmpahan, qndrxan ni pqlus rudan ta. Gaga hiya uri ka hangan alang nniqan, ayug, yayung, dgiyaq ni kana ana manu saw sklwiun endaan dha. Mnegaya ni msblaiq bi kndsan dha ka knxalan siida. Lnglungun ta ka Alang nami Tkijig hini ga, knhbragan seejiq o yaa bi 1500 sngari. Kmgaaw hari Truku kana. Niqan ka Teywan uri o ini balay khbaraw kiya. Kmgaaw mkla hari rmngaw kari Truku ka Teywan hini. Paah seuxal o bunga ka phmaun nami balay. Yasa bunga ka pusu bi uqun nami. Kika skdakil nami ni skparu nami uri. Duri o mhuma masu, sqmu, trabus ni gisang. Sayang dga ini dui tgan qmpah ka sayang da. Kmgaaw hari musa mskuri miing pila ka sayang da. Yasa nii mniq siyaw silung ka ni hbaraw bi pnaah esisil klwaan. Yasa nii nami niqan hini o niqan balay hangan na mtqiri klwaan. Alang nami Tkijig hini ga, knhbragan seejiq o yaa bi 1500 sngari. Kmgaaw hari Truku kana. Niqan ka Teywan uri o ini balay khbaraw kiya. Kmgaaw mkla hari rmngaw kari Truku ka Teywan hini. Paah seuxal o bunga ka phmaun nami balay. Yasa bunga ka pusu bi uqun nami. Kika skdakil nami ni skparu nami uri. Duri o mhuma masu, mquri kingal wawa mirit pklug ka thmuku mkan spriq. "Mee!" msa rmngat ka mirit ni wada kmluwi huling mklawa mirit. Kiya ni qsuqi knthyaqan na. Mhraw ni dhuq do, tna wada kmapat mirit ni ungat ana lliyus ka huling bbuyu da. "Mehwa! Mowsa ku lhngaw ni meekan ku paru uqun da." Tqqaras ni lmnglung ka huling bbuyu. "Ima ksa ini nduwa qmlahang ka huling mnglak ka han?" Qewah! "Ida ku mqrak kingal ni uqun mu," msa ka huling bbuyu. Tmaga wada thiyaq ka huling mklawa mirit do, ini biyaw wada asi usa mquri kingal wawa mirit pklug ka thmuku mkan spriq. "Mee!" msa rmngat ka mirit ni wada kmluwi huling mklawa mirit. Kiya ni qsuqi knthyaqan na. Mhraw ni dhuq do, Kanada, Cusi ni pusu klwaan Ckuku. Niqan seejiq mqalux uri ni hbaraw bi pnaah esisil klwaan. Yasa nii nami niqan hini o, niqan balay hangan na mtqiri klwaan. Alang nami Tkijig hini ga, knhbragan seejiq o yaa bi 1500 sngari. Kmgaaw hari Truku kana. Niqan ka Teywan uri o ini balay khbaraw kiya. Kmgaaw mkla hari rmngaw kari Truku ka Teywan hini. Paah suuxal o, bunga ka phmaun nami balay. Yasa bunga ka pusu bi uqun nami. Kika skdakil nami ni skparu nami uri. Ini hmut mrawa. Aji uri o, ini hmut qmiyut seejiq. Rinah mhrapas mnan saw lqlaqi bilaq. Qulung ku malax ska ptasan tgbilaq siida do, gimun mu balay ka hiya ni, mseupu nami tmalang. Mseupu nami musa trima yayung. Kndsan mu kdjiyax o, ini tduwa laxun na ka. Manu saw kiya ni, kuxul mu bi tbgan ka tnbgan mu nii. Niqan kingal saw sklwiun knkla na ka Lampu nii. Kiya o, mkla meuyas. Niqan empxal, baki mu ka dmuuy iyuk pgagu. Kiya dni sduuy na iyuk pgagu tmaus. Kiya do o, Lampu do o, Wana dha nami bi nanak. Wada kingal rabi, mtaqi ka hiya siida o, ini tqqlahang ni, pxan na ka laqi na ni, wada mhuqil. Kiya do ska rabi, mtaqi ku siida o, mtutuy ka hiya ni, ngalan na ka laqi mu, ptqiyun na brah na. Laqi mhuqil o, psaun na brah mu. Mtutuy ku ni rubang ku empeunuh laqi siida, kla su haya nii mhuqil ka laqi. Kluyun mu bi qmita mgrbu ka laqi o, aji laqi mu, sun na. Rmngaw ka kingal kuyuh, Rinah mhrapas mnan saw lqlaqi bilaq. Qulung ku malax ska ptasan tgbilaq siida do, gimun mu balay ka hiya ni, mseupu nami tmalang. Mseupu nami musa trima yayung. Kndsan mu kdjiyax o, ini tduwa laxun ka hiya. Manu saw kiya ni, kuxul mu bi tbgan ka tnbgan mu nii. Niqan kingal saw sklwiun knkla na ka Lampu nii. Kiya o, mkla meuyas. Niqan pxal, baki mu ka pxan na ka laqi na ni wada mhuqil. Kiya do ska rabi, mtaqi ku siida o, mtutuy ka hiya ni ngalun na ka laqi mu, ptqiyun na brah na. Laqi mnhuqil o, psaun na brah mu. Mtutuy ku ni rubang ku empeunuh laqi siida, kla su haya nii mhuqil ka laqi. Kluyun mu bi qmita mgrbu ka laqi o, aji laqi mu, sun na. Rmngaw ka kingal kuyuh, Aji, laqi mu ka nii, meudus nii, ga mhuqil gaga ka nnisu, msa rmngaw ka kuyuh pnlealay. Malu balay ka hngak pnaah hiya. Ptqiri ptasan hiya o, lala bi ka klgan qhuni pnhuma ni phpah uri. Quri daya ptasan hiya o, niqan kingal bbaraw bi qsiya ayug. Mtalux bi ka rbagan siida o, musa nami trima hiya kana. Pnaah isil alang ka lupung miyah qmita ptasan hiya o, rmngaw balay kana, Tayal balay knmalu qtaan ka ptasan namu nii, msa tmdahu. Emptgsa laqi matas ptasan mu hiya o, Qulung ta mtmay ptasan hiya do, asi tda brah ta ka dgiyaq Qowgan paru. Qtaan ta ka quri nklaan hidaw o, Malu balay qtaan ka gsilung paru. Malu balay ka hngak pnaah hiya. Mtqiri ptasan hiya o, lala bi ka klgan qhuni pnhuma ni phpah uri. Quri daya ptasan hiya o, niqan kingal bbaraw bi qsiya ayug. Mtalux bi ka rbagan siida o, musa nami trima hiya kana. mtduwa musa sjiqun da. Wauwa o, asi ka mkla smblaiq sjiqun ni smkul kana ruwan sapah. Kiya ni niqan ka kari dha. Tama risaw ni kuxul na ka empaa ina na o, asi ka mneghuway bi. Pgkla dha seejiq mneghuway o, asi ka ini trbuq ka qilug na. Kkla dha qilug wauwa o, spowda dha wauwa taxa ka mppgiying quhing tunux ni qmita. Klaun dha ini trbuq ka qilug na do, kika qrasun dha. Mmowsa smdangi brah na ka tama risaw o, ini psdxan rmngaw. Paah mgrbu bitaq malax matas musa sapah gbiyan ga, kingal jiyax ka nniqan ptasan hiya o, rmngaw kari Klwaan ka emptgsa laqi empatas ni, empprngaw kari Klwaan ka lqlaqi empatas uri. Saw nii ka yaku o, ini ku bi kla rmngaw ana bilaq ka kari rudan mu nanak kari Truku. Biqan ku patas kari Truku siida, miisug bi ni mqhngam bi ka lnglungan mu. Manu ka nii hug? Msa ku nanak lmnglung. Huya sun smpug o, msriqu balay quri knan. Kika niqan pusu sun qmita sapah wauwa. Quri wauwa o, asi ka mkla msusa, tminun, mmkay, kiya ka hana mtduwa matas dqras ka wauwa. Pnskraya patas dqras wauwa o, luus ni mtduwa musa sjiqun da. Wauwa o, asi ka mkla smblaiq sjiqun ni smkul kana ruwan sapah. Kiya ni niqan ka kari dha. Tama risaw o, Prajing bi psdka tmalang siida do, mbiyax balay mquri brah tmalang ka sbirat. Asi na pkadi peeniq bukuy gai bi ka kuluk. Kuluk o paah bukuy, ida saw ksa niya bi mthuway mkarang. Balay bi mslikaw tlaman ka sbirat. Dha kuluk o, wada aji hmut kulaw gai ka knthiyaqan niya. Ini kbsiyaq do, wada na asi plaxi bukuy gai ka kuluk da. Psbrinah qmita bukuy ka sbirat ni, ini na qtai ka Kiya o, kingal seejiq ga, ini tduwa ka ungat lupung. Kiya ka kiya ni, smlupung ta o, asi ta ka qmlahang balay. Saw mha niqan brihan tnan ka slpungan ta. Iya ta balay slpungi ka mha pknaqih tnan. Malu lupung ksun ga, ana knuwan, ana inu o strung ta mqraqil siida, asi iyah dmayaw tnan. Naqih lupung ga, naqih lnglungan na ni pkdudug psrijil.